Njoux ganh yaac njoux muangx meih nyei waac wuov deix. Naaiv ndau wuov Baulo fiev fienx bun Ti^mo^tai. Ti^mo^tai benx yietc dauh zinh ndaangc ninh lunx lunx nyei, ninh gan jienv Baulo mingh oc. Baulo mingh zoux gong, ninh benx mienh lunx mienh, ninh gan jienv Baulo mingh haaix, Baulo dorh jienv ninh mingh. Ih zanc ninh duqv zoux fin-saeng yiem E^fe^so jiu-baang. Ninh ziangh daaih lunx yaac mv nangc cuotv zuangx, nyaiv deix hnangv yie nor. Oix gorngv nor maiv doic gorngv ndongc haaix. Za'heix gorngv dangh mienh daanh mbuo fai hemx mbuo, mbuo maiv doic gorngv. Baulo gorngv zuqc fiev mingh mbuox Ti^mo^tai oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc benx kuv bou, oix zuqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc gunv zoux gunv hlo. Mbuo mangc jienv yietc kang, mangc jienv njoux. Mbuo mangc ninh da'yietv nyungc naaic benx kuv bou oix zuqc hnangv nor. Kuv bou ninh gorngv, kuv bou, se gorngv meih zorqv naaiv deix jauv mbuox gorx-youz, meih ziouc zoux Giduc Yesu nyei kuv bou, yaac maaih meih sienx nyei zien leiz caux meih gan nyei kuv doz-leiz yungz ganh nyei lingh wuonh. Jangx-gitv nyei gorngv, if you point this thing out to a brother, you will be a good servant of Christ Jesus, nourished by the word of the faith and the good teaching that you have followed. Ninh gorngv mv deix jauv nor, mv deix. Yiem wuov Da'yietv Ti^mo^tai 4 zaang da'1 mingh taux da'5 gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo, yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh longc gorngv-baeqc nyei waac nduov weic zuqc ninh mbuo nyei laangh fim hnangv buov hlieqv natv daic mi'aqv. Ninh mbuo maiv bun mienh dorng jaa, yaac hatc mienh maaih deix nyanc hopv oix zuqc gec. Mv baac naaiv deix nyanc hopv Tin-Hungh zeix daaih bun sienx caux hiuv duqv zien leiz nyei mienh laengz zingh liuz nyanc duqv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv nyungc-nyungc se longx nyei, maiv zuqc nqemh haaix nyungc. Da'faanh laengz zingh liuz Tin-Hungh, nyungc-nyungc nyanc duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac caux mbuo daux gaux nyei waac bun nyungc-nyungc cing-nzengc daaih. Wuov norm ziangh hoc Baulo fiev fienx bun ninh naaic weic zuqc maaih mienh yiem naaic jiu-baang dorh maiv deix leiz daaih njaaux. Se, o, meih mbuo maiv leiz dorng jaa. Se gorngv mbuo nitv Tin-Hungh nor maiv dungx dorng jaa. Hnangv nor gorngv, mv zeiz gorngv mv dungx dorng jaa, maiv bun nyei, hatc jienv mv bun dorng jaa nyei. Maaih deix jiu-baang nor, yie dorng jaa naaic, yie mv sign meih nyei license wuov nyungc a'leiz nor. Maiv bun dorng jaa, hatc jienv. Naaiv maiv horpc Ging-Sou. Baulo gorngv, nzauh heix meih mbuo haih mingh zoux maiv luonx horngh nyei sic, oix zuqc dorng jaa. Cuotv liuz meih mbuo za'gengh haih gunv duqv mbuo ganh nyei sin hnangv yie nor, ziepc zuoqv hnyouv oix gan Tin-Hungh nor, maiv dorng yaac duqv nyei, longx nyei. Mv baac gorngv mbuo mv haih zoux mv duqv nor, oix zuqc dorng jaa. Weic mbuo dorng jaa nor maaih mbuo ganh nyei cai-doix liuz maiv zuqc hanc ga'nyiec aqv. Hnangv nor, mv baac ninh mv daaih deix ninh mbuo njaaux gorngv zoux maiv duqv, maiv leiz zoux, mv bun zoux, mv bun dorng jaa, mv bun longc auv, mv bun longc nqox. Ninh mbuo njaaux dorngc gengh. Baulo mbuox Ti^mo^tai zuqc mbuox mv deix mienh ninh mbuo yangh dorngc jauv nyei aqv. Ninh mbuo longc Ging-Sou jiex ndaangc Tin-Hungh njaaux. Yaac ninh mbuo yaac aengx gorngv se nyanc mv duqv orv. Mv zeiz gorngv haaix nyungc orv, mv baac orv mv dungx nyanc nyei. Ninh mbuo naaic benx hnangv vegetarian nor. Vegetarian kungx oix nyanc lai, mv baac bun nyanc orv. Yie buatc jiex ndau wuov maaih deix janx, ndau wuov vegetarian, ndau wuov haih zoux doqc mienh, ndau wuov dorh orv, nyanc orv nyei laanh a'haanx nyei fingx mingh zoux, ndau protest, meih mbuo daix ngongh, mbuo daix dungz, mbuo daix hieh saeng-kuv naaic, mbuo dorngc nyei. Ndau wuov dangh jienv oix bun mienh bieqc ndau wuov laanh a'haanx nyanc ga'naaiv lorqc. Ih jaax hnoi maaih nyungc mienh nyei. Naaic ninh mbuo sienx dorngc jauv, ninh mbuo gorngv jiex ndaangc Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei oc. Liuz nqa'haav ninh mbuo aengx maaih njaaux gan mienv nyei doz, mienv nyei jauv njaaux, mienv nyei jauv njaaux hnangv nor. Mienh nyei, ninh mbuo gorngv demon teaching or demon doctrine, doctrine of demon. Joux waac naaic se Tin-Hungh njaaux mv nyungc, mienh njaaux nyungc. Tin-Hungh mbuox Aa^ndam caux Haawaa mv zungh biouv nyanc mv duqv. Mienh gorngv, nyanc duqv nyei lorqc. Ninh gorngv, meih nyanc liuz daic. O, mv daic lorqc. Ih jaax hnoi mbuo yaac maaih mv nyungc mienh dongh ninh mbuo beic zaqc hnyouv njuotv, hnyouv waaic, oix mbuo yangh dorngc jauv naaic, ninh mbuo gorngv, deix-dien zoux duqv nyei lorqc. Zoux liuz naaic mv maaih dauh hiuv lorqc. Meih jiez gorn zoux deix-dien, gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo, butv daaih dangh mbeux naaic, haaix dauh yaac hiuv nzengc aqv. Norm ziangh hoc meih ndortv aqv. Norm ziangh hoc Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai oix zuqc mbuox mienh, oix zuqc hatc mienh, oix zuqc gorngv mbuox mienh zoux mv duqv fai zoux duqv. Kuv bou oix zuqc mbuox mienh, mv gunv mienh oix muangx oix muangx. Kuv ndie-sai, se gorngv meih maaih baengc naaic, ninh mbuox meih maaih baengc nyei oc. Se meih mingh ziex nzunc, maaih deix mienh mingh wuov buangh ndie-sai camv nzunc, meih maaih baengc naaic, nduov qiex jiez. Mv dauh doctor naaic, yie mingh nduqc ziex nzunc yaac mv hiuv duqv yie nyungc baengc, qiex jiez gorx hemx oc. Ninh gorngv naaic, se gorngv haaix dauh doctor, se gorngv meih maaih dauh doctor meih mingh liuz ninh buatc meih maaih cancer mv baac ninh bingx jienv mbuox meih, dingc hnoi meih mingh ganh buangh dauh ganh dauh doctor, ninh gorngv, o, meih nyei cancer hniev haic, meih mv gaengh deix daic aqv nor. Meih haiz nor meih qiex jiez dauh doctor nyei fai? Orqc, naaiv leiz se kuv bou oix zuqc gorngv mbuox mienh, mv gunv mienh oix muangx oix muangx mbuo zuqc zunh nyei oc. Mv maaih dongz gamh nziex zuqc gorngv nyei. Nzunc baav yie faaux naaiv gorngv naaiv, ca'faanh mv zeiz yie ganh nyei waac, gorngv yie ei Ging-Sou ninh mv nangc gamh nziex. Gorngv yie ganh nyei hnamv cuotv daaih gorngv ninh gamh nziex nyei weic zuqc mv zeiz Tin-Hungh mbuox yie gorngv oc. Hnangv nor se gorngv mbuo njaaux mbuo gorngv mbuox mienh nor, mbuo nyei gong, mbuo benx kuv bou. Okay, nzunc. Gorngv taux wuov sienx dorngc jaav nyei jauv, mv lauh jiex daaih naaiv, maaih dauh janx-dorn, ninh daic weic zuqc ninh baengc oc. Ninh daic mingh, weic laaix ninh domh mienh mv oix dorh ninh mingh buangh ndie-sai. Weic zuqc domh mienh nyei sienx fim gorngv, se gorngv yie dorh mingh buangh doctor naaic, yie maiv sienx fim nor, ninh mbuo sienx hnangv nor. Ninh mbuo zinh naaic mv dorh ninh nyei dorn mingh buangh ndie-sai liuz, nqa'haav benx baengc hniev jiex ndaangc liuz daic mi'aqv. Naaiv sienx dorngc, sienx jiex ndaangc Ging-Sou mbuox mbuo nyei, mbuo zuqc mbuox nyei, mbuo zuqc gorngv, o, meih mbuo naaic sienx dorngc mi'aqv. Maiv dongz hnangv nor. Jehovah Witness naaic, ninh mbuo sienx gorngv wuov nziaamv naaic, se gorngv meih qiemx zuqc nziaamv nor, maiv leiz longc gaax dauh mienh nyei nziaamv. Meih longc mv duqv. Se gorngv maaih mienh qiemx, maiv nziaamv baav siang-nziaamv bieqc nor, ninh mbuo haih daic nyei nor, ninh mbuo daaih daic aqv. Mv guanh janx hnangv nor sienx. Mbuo oix zuqc mbuox mbuo nyei mienh gorngv, kuv bou oix zuqc mbuox gorngv, naaiv deix mv zeiz. Da'nyeic nyungc, meih zoux kuv bou meih mbuox mienh, meih zuqc hiuv, Ging-Sou gorngv, Janx-Megaa waac gorngv, nourished in the word of faith and of good doctrine which you have carefully followed. Eix leiz se meih ganh zaah mangc ziex nzunc ziex nzunc nyei, meih za'gengh hnamv daaih naaiv zuqc aqv nor, meih daaih mbuox mienh. Mv dungx la'guaih faaux naaiv daaih ngorngv nyei gorngv hnangv oc. Haaix zanc yie gorngv yie faaux daaih mv hiuv duqv longx nyei gamh nziex gorngv, za'heix yie gorngv dorngc. Yie mv zeiz gamh nziex mbuo, yie gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc ninh gorngv, kaeqv, zinh ndaangc wuov, meih la'guaih nduov mienh yangh dorngc jauv wuov. Laaix meih mv mbenc longx, meih mv mangc longx, meih la'guaih gorngv hnangv, ei meih hnyouv gorngv hnangv. Naaiv mbuo kuv bou da'yietv, mbuo oix zuqc gorngv nyei, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv longx mbuo gorngv nyei. Janx-Megaa gorngv, learn first before you teach. Meih zuqc hoqc ndaangc liuz meih cingx daaih haih njaaux mienh. Maaih deix janx gorngv fin-saeng mv haih dorh ganh dauh mingh nyei dorngx cuotv liuz ninh ganh mingh ndaangc taux jiex. Meih haih dorh jauv, se gorngv meih mv hiuv duqv diuh jauv, meih mv norm dorngx meih mv mingh jiex, meih hnangv naaiv dorh mienh. Ih jaax hnoi se maaih GPS nyei. Loz-hnoi mv maaih GPS nor, meih hnangv naaiv haih dorh mienh nyei. Meih mv zeiz, se gorngv meih mingh norm laangz nziaauc, norm laangz nyei mienh dorh jienv meih mingh nor, meih bungx hnyouv gauh oc. Mbuo oix nyungc mienh zoux mbuo nyei, mbuo yaac oix benx nyungc mienh. Dorh mienh mbuo zuqc dorh taux dorngx, mbuo zuqc hiuv duqv jauv longx, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou longx cingx daaih haih dorh mienh oc. Liuz yiem da'cietv mingh taux da'betv ninh gorngv, oix zuqc simv nqoi maiv sienx Tin-Hungh wuov deix. Yie gorngv da'yietv se mbuo gorngv taux kuv bou, da'nyeic mbuo gorngv taux gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh nyei oix zuqc simv nqoi maiv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh nyei gouv-laic. Oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, hoqc linc sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv nyungc baav. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic nyungc-nyungc maaih lamh longc yaac tengx naaiv deix, naaiv seix caux nqa'haav wuov seix. Ninh gorngv simv nqoi, simv nqoi ndongc mbuo gorngv nyei jauv. Se gorngv mbuo mv simv nqoi, ndongc mbuo haih nduov mbuo nyei dorngc jauv nyei. Ih jaax hnoi maaih ziex dauh cong-mengh mienh, doqc sou hlang nyei. Yie haiz maaih dauh janx ninh maaih i norm doctor, i norm degree yiem wuov Ging-Sou. Mv baac nqa'haav ninh muangx gau dongh wuov maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv sienx Tin-Hungh nyungc janx gorngv gau ninh zinh ndaangc guangc Tin-Hungh ninh mingh gan wuov deix nyei. Ih zanc maaih ziex dauh maaih mengh maaih hoc nyei, maaih dauh janx heuc Joshua Harris naaic, maaih deix mbuo hiuv, maaih deix hiuv. Mv dauh janx naaiv ninh zinh ndaangc ninh sienx wuonv, ninh gorngv ninh zungv njaaux mienh wuov, ninh lorz cai-doix naaic gengh oix zuqc cing-nzengc nyei nor. Ninh fiev sou daaih njaaux mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Ih zanc ninh gorngv tov zuiz aqv, yie zinh ndaangc yie njaaux naaic dorngc nzengc aqv, yie maiv sienx maaih Tin-Hungh aqv. O, weic zuqc ninh mbuo muangx mv deix mienh nyei gouv-laic oc. Naaiv nyungc mienh nyei gouv-laic gorngv ninh mbuo atheist nyei, ninh mbuo evolution nyei theory oc, gorngv ninh mbuo liemh zeih mv maaih haaix nyungc liemh zeih haih baetv cuotv daaih benx yietc nyungc. Naaiv gauh zien mbuo gorngv maaih dauh Tin-Hungh, maaih hatc maaz nernh haic, haaix nyungc haih zoux nyei zeix mbuo daaih. Mv baac mv deix qienx gorngv, nyungc mbuo mienh la'guaih cuotv daaih hnangv, cuotv daaih liuz hnangv mbing nor, gunv zoux gunv zoux gunv zoux gunv zuangv mbuo mienh. M'sienx bungx gauh camv, sienx Tin-Hungh ninh mbuo guangc nyei. Mbuo se gorngv mbuo sienx fim mv wuonv, mbuo ganh mv hiuv duqv Ging-Sou longx, fai hiuv longx mv baac mbuo muangx gauh lauh nor, mbuo mv muangx bun, mbuo kungx muangx bun nor, mbuo zinh naaic gan jienv ninh mbuo mingh aqv. Hnangv naaic cingx daaih mv deix mienh hiuv duqv Ging-Sou longx mv baac zoux gau dongh mbuo guangc Tin-Hungh ninh mbuo mingh gan mv nyungc mienh aqv. Yie muangx daaih janx zunh doz gorngv taux mv dauh fin-saeng naaic zinh ndaangc caux Billy Graham naaic fih ndongc zunh doz fih hnangv, cong guai gorngv zunh doz naaic nzunc baav naaic hietv zunh yietc nzunc doz naaic ndongc mbuo faah ziepc lengh cin feix ziepc lengh cin mingh nor horqc dorngh naaic ndongc guonv nzengc ndongc mbuo bungx ndongc tengx nyuqv daaih kungx muangx dauh zunh doz hnangv. Nqa'haav laaix ninh buang liouh nyei sic liuz zoux bun ninh nyei ndongc wuov ndongc mbuo gorngv laanh fim daic mi'aqv. Liuz ninh zinh naaic muangx mv benx nyei jauv, ninh zinh naaic mv sienx gorngv Maa^li^yaa naaic gengh ndongc wuov mv caux jiex m'jangc dorn nyei sieqv dorn. Ninh yaac mv sienx gorngv Yesu za'gengh faaux nangh daaih, faaux nangh daaih, sienx gorngv Yesu gengh nangh daaih. Ninh zinh naaic gunv ninh nqa'haav ninh fiev fienx, gorngv dongh meih ninh fiev sou se Goodbye Christian, Goodbye Jesus. Leih hiaang nyei sou fiev daaih gorngv weic haaix diuc ninh guangc Tin-Hungh. Weic zuqc ninh muangx jiez gorn muangx nyungc, muangx muangx nor mbuo zinh naaic leih go. Mbuo zuqc simv nqoi oc. Maiv dungx muangx naaiv nyungc ga'naaiv mienh gorngv nyei sic. Daaux nzuonx mbuo zuqc hoqc linc nitv gan longx Tin-Hungh. Weic zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, Ok, gan longx Tin-Hungh se longc duqv ih zanc caux nqa'haav. Se gorngv mbuo linc mbuo nyei sin zaangc hnangv nor, tengx duqv baav, maaih haaix nyungc a'leiz. Ninh gorngv mbuox mbuo heuc mv dungx exercise fai? Mv zeiz, ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv meih oix zuqc exercise nyei, mv baac exercise naaic tengx duqv meih norm seix hnangv. Dongh meih daic liuz nor, taux meih bieqc wuov bung liuz nor, meih nyei sin naaic maiv qiemx zunc deix exercise tengx duqv meih oc. Meih muscle ndongc haaix hlo yaac taux wuov mv maaih muscle, meih duqv siang-sin mi'aqv. Mv baac meih hoqc meih lingh wuonh, norm ziangh hoc meih yaac duqv maaih baengh orn caux Tin-Hungh. Taux norm ziangh hoc meih yaac duqv baengh orn, duqv caux Tin-Hungh. Mbuo zuqc hoqc linc mbuo nyei lingh wuonh bung. Haiz bun mbuo naaic yuoqv haic. Mbuo dien deix yie gorngv jienv mingh hnangv. Ok, mbuo hoqc linc mbuo nyei wuov lingh wuonh naaiv se aqc nyei, maiv zeiz hungh hec oc. Za'gengh kouv nyei. Baulo gorngv, weic naaiv ninh mv gunv ninh kouv ndongc haaix ninh nduov diev jienv weic zoux naaiv deix gong mingh. Zoux mbuo zuqc lemh hoqc linc sin, yaac lemh hoqc linc lingh wuonh. Mv baac mbuo doix zuqc meih maaih yietc norm สมอง hnangv, meih oix zuqc zoux haaix nyungc, meih horpc zuqc ginv hoqc linc lingh wuonh bun gauh camv deix. Mv baac ih jaax hnoi nor meih mingh taux gym nor bienh buangv nzengc oc. Taux church nor gauh zoqc deix nyei. Yie mingh gym naaic gengh mienh buangv nzengc, nzunc baav naaiv treadmill naaic zungv maiv dorngx faaux oc. Haaix dauh daaih zungv japc nyei tiux jienv, tiux henv gau. Mv baac taux naaiv church naaic mbuo hnangv ih hnoi nor mbuo haih kouv nyei. Diev mv nangc duqv oc. Mbuo se gorngv mbuo haih hnangv Tin-Hungh, hnangv Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai nor, mbuo haih diev duqv, mv gunv buangh ziex deix baav. Ok, jiex mingh ndau wuov da'juov yiemc. Ninh gorngv, naaiv joux waac za'gengh zien nyei, puix duqv maanc mienh sienx. Weic naaiv yie mbuo zoux gong kouv diev kouv weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yiem ziangh jienv nyei Tin-Hungh, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv yaac lengc jeiv nyei zoux sienx ninh wuov deix mienh nyei Njoux Ziouv. This is faithful saying and worthy of all acceptance. For to this end we both labor and suffer reproach, because we trust in the living God, who is the Savior of all men, especially those who believe. Naaiv deix waac za'gengh zien nyei, longc duqv nyei. Janx-Megaa waac gorngv, you can take it to the bank. Naaiv joux waac naaiv gengh reliable nyei. Meih bung duqv laangc nyei, meih kaux duqv wuonv nyei, maiv zuqc gamh nziex, meih za'gengh ei zoux duqv nyei nyungc. Naaiv yiem wuov da'yietv Ti^mo^tai da'yietv zaang 15 yiemc gorngv, Giduc njiec baamh gen weic njoux zuiz-mienh. Naaiv joux waac za'gengh zien haic, puix duqv maanc mienh sienx. Yietc zungv zuiz-mienh yie ganh yaac zoux gauh waaic jiex wuov dauh. Baulo gorngv, Tin-Hungh njiec baamh gen njoux mbuo zuiz-mienh. Naaiv za'gengh zien, ninh funx ninh dongh waaic jiex wuov dauh. O, Ziouv Yesu, gorngv dangh Baulo siangx gorngv ninh dongh waaic jiex mbuo, ninh mbuo naaic yietc deix maiv ndongc ninh, mbuo ndongc haaix waaic? Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv kungx Tin-Hungh nyei qaqv haih njoux duqv mbuo hnangv. Mbuo ganh haih njoux duqv mbuo ganh. Mbuo zoux ninh Tin-Hungh naaic mv zeiz zoux weic duqv njoux, baac weic zuqc mbuo duqv njoux nyei aqv, mbuo oix zuqc zoux puix ninh njoux mbuo wuov dauh. Ninh benx mbuo tin-dorngh Diex, mbuo oix zuqc zuangv ninh, oix zuqc puix ninh oc. Mbuo oix zuqc hoqc linc nitv jienv ninh. Ok, yie zuqc mingh siepv nyei, mangc mbuo kouv yie yaac kouv. Ok. 11 ninh gorngv, naaiv deix sic meih oix zuqc hatc mienh njaaux mienh, maiv dungx bun haaix dauh laaix meih hnyangx-jeiv lunx mangc faix meih. Daaux nzuonx oix zuqc zoux nyungc zeiv longx, bun sienx nyei zuangx mienh zuotc meih gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Meih hnangv haaix nor hnamv mienh, hnangv haaix nor sienx Yesu yaac zoux cing-nzengc. Janx-Megaa nyei gorngv, teach these things and insist that everyone learn them. Don't let anyone think less of you because you are young. Be an example to all believers in what you say, in the way you live, in your love, your faith, and your purity. Njaaux naaiv deix jauv bun ninh mbuo, hatc ninh mbuo. Hatc joux waac naaic hniev deix nyei oc. Mbuo gorngv hatc naaic ninh mbuo hniev deix nyei. Mbuo hnangv jaax mbuo aapv mienh, mienh mv oix zoux mbuo yaac heuc ninh mbuo zuqc zoux. Mv baac se gorngv gauh la'nyauv jiex dongh meih zungv maiv zoux heuc mienh, hatc mienh naaic gauh jiex ndaangc jiex oc. Naaiv Baulo cingx daaih gorngv mbuox ninh, meih hatc mienh baac ndaangc, meih zuqc zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc liuz, meih zoux duqv ninh, meih cingx daaih gorngv mbuox mienh. Heuc mv dungx bun mienh mangc piex meih, mv dungx bun mienh mangc faix meih weic zuqc meih lunx. Hnangv haaix nor, meih haaix nor haih hatc duqv mienh gorngv heuc ninh mbuo mv dungx mangc faix meih? Aqc deix nyei oc, mienh oix mangc faix meih, ninh mbuo daaih mangc faix meih aqv. Meih haaix nor zoux, meih kungx haih zoux duqv nyungc meih zoux ei meih njaaux nyei, liuz ninh mbuo haih nuqv meih hnangv. Yie jangx duqv nyei